Hi, good morning. This is Mao Gate. Haisi Mao Market le. Morning. Haisi Mao Market. Hi, this is the Mao Market. Haisi aliu kamdung kang te ti bamme. Si. Te ti bamme. Haisi. Malik kini ade. Haobodi, haobro? Oh. Very hard. Mao special rice haisi, pork specially. Oja kinam ngamra taoda. Babam ga haisi, babam haisi, ken khat le haisi, gate na se, chu wang le ke tu abang babam. Hai Mao gu favorite, broccolis. Very famous. Haisi ni, this is kiwi, Mao kiwi. And this is the florist, Mao Gate. Haira ma haisi toy shop. Uncle, aap kahan se? Bihar ka hai na? Chalo, haisi Mao Gate le. This is a Mao Gate. Kahai police mai bam. Mao gini ko. Oh, si yam phajei. Haisi dragon fruits. Apples, walnuts, achar, chiu-wi, chiu-wi tu bamme. Sisi kg da kaya ra? Oh, 100 da yam. 100 ko. Si kiwi di? Kiwi na 100, 150 achoba. Si 100 piroi? 100 di ya. 100 di ya kiro? Oh, ya, yes. 100, 100 yadi laorage. Si kari kaura mi. Hoi. Boroi. Kari boroi. Ara ma haisi organic chiubo bananas. This is the Mao kiwi. It costs 100 rupees per kg. Haisi lorabde. Yes. Yam nungairi ko. 100, 100 rupees. Hai la. This is the food. Hai la. This is the, yongchak kaya kaya pibra? Ginger. Khara video laobo ko. Hai. Mao vegetable market. Mao special broccoli. This is ginger. Orange. Video khara loge ko. Ih, haisi. Haisi dragon fruits. Hoi, tu dragon fruit ne. Asi Mao digi ra, eh, nete. Nete, mapan digi ne. Oh. This is a dragon fruits. Apples, grapes, orange, also export. Import. Oh, oh, libe thia. Abali na, oh do, ni tame chu ase do. Kali bue ra, ni bali ki khur bi se ni pun pe. Pura cha tara no. Kali bu so sima tsuha koi ra, te ra mi se. Everywhere monkey rice. Ni tsuha ka pa lo. Eh, pura cha tara. Tsuha ka pa lo, man pura cha tara ni se. Ni bam se, haisi Mao Gate le. Haisi, it's very famous Hotel Mao. Kai. हिंदी में बोला। हाँ? ये, अच्छा, अच्छा, ऐसे ले रहा हूँ, ठीक है? थोड़ा दिखा देता हूँ। सुनो, थोड़ा हिंदी नहीं, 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 नहीं। हिंदी भी नहीं जानता, इंग्लिश कैसे लेगा? आपको हिंदी तो आता होगा? हाँ। मालिक। आप वैसे कहाँ से? असम। असम? अच्छा, ये आपका, अच्छा। आप माओ लड़की अच्छा, आप माओ लड़की से शादी हुआ क्या?